Hello, teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดีครับ ဟာယူ မင်္ဂလာပါ tehꞈ k'oˆ lo laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Aˉ poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo g'aˇ teˇ geh k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ chi lehˬ, ngaˬ hui venˇ paw paw mvuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e hpaw laˬ hpaw k'o cawˇ k'o, ca gu la hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ, caˇ vaꞈ Chiang Rai, venˇ paw paw mvuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬ tawˍ daꞈ ve k'ai sha laˬ sha ve awˬ ti, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Aˉ poˍ teˇ hinˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo aˉ poˍ k'awˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh hk'ai leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ ve Facebook, ngaˬ ve YouTube htaꞈ hk'aw lo aˉ poˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te kuiˬ chehˇ ve yoˬ le. Paˍ viˉ bawˆ music hpehꞈ ve yoˬ ngaˬ ve chaw YouTube. Chi hk'aw lo e leh hk'e a, k'oꞈ like k'oꞈ share subscribe nyi leh hk'e a, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le k'oˆ a, dawˇ sha gawˬ leh bon shinˉ caˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Hk'e k'o nawˬ hui leh hk'e a tawˇ yaw daꞈ g'awˇ lo k'o Facebook, ngaˬ ve paˍ viˉ bawˆ music, Facebook g'aꞈ meh oˇ hk'e te meh taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'aw caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw suhˍ te gaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve, taˍ loꞈ te gaˇ ve, ha lehˬ a k'a liꞈ hkawˇ henˇ gaˇ ve, htaˇ po henˇ gaˇ ve, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ lawˇ pui hk'a shiˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Aˉ poˍ chi teˇ hk'e taˍ taˍ la poˍ teˇ geh teˇ maˬ k'awꞈ na nya veuˬ. Teˇ pawˆ htaˇ mawꞈ nyiˉ k'oˍ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi a, teˇ nyi teˇ nyi yawˇ suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ teˇ hpaˍ, suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ shaˉ leh caˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e hk'a beuˆ hk'a beuˆ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh hk'e awˬ caw laˇ hkiˆ teˇ hkeh laˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ chawˇ nawˬ caˇ chehˇ ve iˉ shiˍ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ g'a ciˉ caˍ laˇ k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ lawˬ ve pa taw leh caw laˇ hkiˆ chi mawꞈ nyiˉ k'oˍ yehˬ lawˬ ve ceˇ. Hk'e te mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi g'a, mawꞈ nyiˉ k'oˍ shaˍ leh oˇ mehˍ tu nyiˇ ve le ve li li, myaꞈ le maˇ hkawˇ k'o. Hk'e te leh hk'e a, mawꞈ nyiˉ k'oˍ yehˬ lawˬ leh mawꞈ nyiˉ k'oˍ g'a caˍ piˇ ve ceˇ, yawˇ hk'a beuˆ hk'a suh caˍ piˇ ve. A, chaw mawꞈ nyiˉ k'oˍ yoˬ, ngaˬ miˇ ma g'a cawˬ ve pa taw leh caw laˇ hkiˆ awˬ miˇ ma cawˬ mehˍ le a poˍ leh. Hk'e te leh hk'e a, aˉ hk'aw ngaˬ miˇ ma caˍ piˇ gaˇ k'oˆ piˇ pa taw leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ pon kaꞈ mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi hk'a leh shaˉ pfuhˍ piˇ ve ceˇ. Caw laˇ hkiˆ a te caw laˇ hkiˆ k'oꞈ e laˇ hk'aw miˇ ma caˍ piˇ ve. Oˇ, mehˍ jaˇ law ceˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ mawꞈ nyiˉ k'oˍ iˉ shiˍ shaˉ caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ, yawˇ ve caw laˇ hkiˆ awˬ miˇ ma hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shaˉ ve iˉ shiˍ teˇ k'o neˇ maˇ g'a caˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ nyiˉ k'oˍ ve nyi ma shiˍ g'a ngaˬ caˇ nyi gaˇ k'oˆ ve ceˇ. Caw laˇ hkiˆ miˇ ma chi lo to bon ceˇ g'a shiˍ puiˉ le hto. Hk'e pa taw leh hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, caw laˇ hkiˆ a le yawˇ hpawˇ a hk'e te leh caw laˇ hkiˆ g'aꞈ teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ k'ai leh hk'e a, mawꞈ nyiˉ k'oˍ yoˬ, chaw mawꞈ nyiˉ k'oˍ iˉ shiˍ k'awꞈ shaˉ pfuhˍ a k'oˆ piˇ ceˇ. Iˉ shiˍ k'awꞈ shaˉ pfuhˍ piˇ leh hk'e a teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ aˉ hk'aw g'aꞈ ca guiˇ la k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ nawˬ ngaˬ dawˬ jaˇ laˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ awˬ hk'e iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ ve a, maˇ heˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ mui la k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ iˉ kaˆ laweh k'ai la k'o nawˬ ngaˬ hk'oˆ mui la teˇ pawˆ lehˬ yawˇ caw laˇ hkiˆ lonˉ chaw gu g'awˇ g'awˇ te teˇ pawˆ le hk'e te shiˍ leh mawꞈ chi chaw hk'oˆ, mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi awˬ hk'oˆ taˆ mui tcuh ceˇ. Awˬ hk'oˆ taˆ mui tcuh leh te k'ai iˉ kaˆ hk'aw k'ai te k'ai teˇ pawˆ lehˬ, oˇ iˉ kaˆ a ciˉ naˉ kuiˬ awˬ k'awˇ ji hk'e gaˬ leh hk'e awˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ meh htaꞈ ngaˬ mvuhˇ ma yawˇ yawˬ mvuhˇ ma yawˇ a k'oˆ piˇ a ve awˬ lawn oˇ ve a k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ ve nyi ma shiˍ caˇ gaˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ miˇ ma hk'e k'oˆ ceˇ. A hk'e te leh mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi k'awꞈ laˇ jaˇ teˇ pawˆ lehˬ, a lo chaˍ laꞈ maˇ leh k'a lo saꞈ ceh maˇ le. Yawˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi caw laˇ hkiˆ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ oˇ suhˆ cehˬ k'aˉ sheˍ k'oˆ piˇ ceˇ. A lo lo laˇ jaˇ le mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi suhˆ cehˬ k'aˉ sheˍ ve a pa taw leh hk'e a, suhˆ cehˬ k'aˉ sheˍ ve ngaˬ ve nyi ma shiˍ oˇ ca k'awꞈ yuˬ shaˍ k'oˆ leh, teˇ pawˆ le caw laˇ hkiˆ chi a chiˆ te toꞈ ceh leh k'o teˇ pawˆ le chiˆ te leh hk'e a k'awꞈ k'oꞈ e leh hk'e oˇ mawꞈ nyiˉ k'oˍ ve nyi ma shiˍ a ca k'awꞈ yuˬ e te ve suhˆ cehˬ hk'oˆ a. Teˇ pawˆ suhˆ cehˬ hk'oˆ pawˆ pawˆ lehˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, mawꞈ nyiˉ k'oˍ suhˆ cehˬ awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ gaˆ taˆ nyi suhˆ cehˬ mawˬ la le. Yawˇ cuˇ cuˇ suhˆ cehˬ awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ taˆ leh hk'e mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi cuˇ g'aˇ taˆ leh teˇ pawˆ lehˬ cuˇ hk'oˆ, cuˇ k'oˆ mui sheˍ ceˇ mehˍ. Oˇ, caw laˇ hkiˆ oˬ, chaw caw laˇ hkiˆ oˬ, nawˬ chaw chaw maˇ daꞈ law, nawˬ mvuhˇ ma nyi ma k'awꞈ ve hkawˇ nawˬ na ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ shuˉ tuˬ te laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ cawˬ ve iˉ shiˍ g'a nawˬ maˇ ca laˇ-oˬ k'oˆ leh hk'e a, mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi maˇ k'awꞈ yaꞈ la-oˬ ceˇ. Caw laˇ hkiˆ g'a taˆ maˇ gaˬ law k'o mawꞈ nyiˉ k'oˍ maˇ yaꞈ la-oˬ ve pa taw leh, hk'e pa taw leh mvuhˇ gaˬ leh mawꞈ nyiˉ k'oˍ chi g'a shaꞈ g'a k'awꞈ poˬ taˍ ve ceˇ. Chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw bon chaw htaꞈ taˇ leuˇ. Shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ taˇ leuˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve, a ciˉ caw laˇ hkiˆ chi awˬ hk'e awˬ miˇ ma hkawˇ miˇ ma nyi ma k'awꞈ ve hkawˇ na ve htaꞈ pa taw leh hk'e a, yawˇ awˬ leh meuˇ k'o hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, iˉ shiˍ kaꞈ maˇ caˇ-oˬ. Awˬ leh meuˇ mawꞈ nyiˉ k'oˍ kaꞈ chaw maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma k'awꞈ nyi ma k'ai teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh k'awꞈ suhˉ suhˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve nyi ma htaꞈ shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ kuiˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Mawꞈ nyiˉ k'oˍ ve bon aꞈ, maˇ shiˍ puiˉ ve caw laˇ hkiˆ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui pa-e ve bon, hk'a chaw lo paˇ-oˬ ve, chaw paˇ-oˬ ve bon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, chi teˇ maˬ heˆ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. A poˍ chi teˇ maˬ lehˬ, teˇ hinˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo a poˍ teˇ hinˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ chi maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.